Jenari kal man bandu kerina, tegun senina kami, Sinuhaji mergana ras temanndu sedalan kerina. Jadi lebe ningku man bandu, anak kami, Bapa David. Bage me, nakku, kuidah sedekah permen enda sakit pe kam enggo menam-nam turah penakitndu. Ai ula ka kari permen enda sakit, kam ka pe sakit pikir. E maka jagalah kesehatenndu, ningku mege-megati. Ue, Nde Tua, tapi sakit permenndu e, kadang-kadang lanai bo kuinget ngerawat bangku. Man pe lanai bo kuinget, latih kal kuakap natap permenndu e magin, nindu. Tapi enda, permen enda enggo kepeken berkat nadingken kita, nakku. E maka tenahku man bandu pikir, bagem, jaga kal kesehatenndu, nakku. Permen enda lanai i rumah, lanai lit si ngerawat kam, jenari enggo ka kari kam magin, enggo ka kari turah penakitndu penakit mekelek. Em kuakap sada si kutenahken kal man bandu, lang aku pe man-man kukuri-kuri pikir, adi lawes permen enda, gua denga kin nge kari cibal anakku e, ateku kang pikir. Tapi bage gia di Dibata erban bage, e me kepe si mehulina. La padah kam ku jenda, nakku, kundul aja kam, kundul kam, la kam ngasup, la kam ngasup. Nah, e me kepe si mehulina, e maka megegeh kam, nakku. Jenari man kena pe kempuku. Bagem, nakku, amin ndauh gia kena tading, kelengi kal pagi bapa kena da, nakku. Nandendu enggo malem atena, nakku, ikhlaskenlah ia berkat ya, nakku. Ya, ya. Bagem, nakku, ya, sehat-sehat kena. Mulih gia kena pagi, dahi ka dahin kena mehuli. Tapi ula lupa bapa kena. Mana ko? Kena pe ula rubat. Oh, nakku, ya, udah. Nah, jadi, bagem kuakap si tertambahi aku, sehat kena kerina, Sinuhaji mergana. Ula sada pe si magin-magin. Bujur, apai nari si nambahisa? Ndai kita kerina sipemeren ndai, apa lebe. Pai kita sipemeren ndai kerina. Nggo kita je kerina? Ya, bujur sikataken man Dibata. Bas wari sendah denga pe mejile pengalo-ngalona kita kerina. Pertama lebe bujur kuataken man kalimbubu kami Depari mergana, bage pe Meliala mergana. Man kalimbubu kami, puang kami, Ginting Munte mergana, melala kal bujur kataken kami nggo kam seh jenda, puang. Jenda ngerana ku sitik. Senina, kita ndekah peranton, senina. Uga pe enggo sinanami kita, tapi bagenda reh perbeben man banta, harus kam tabah, senina. Ukur, biasa kal kita tukar pikiren, tapi sekali enda enggo ngalah siakap ngkurisa. Tapi bage gia sehat kam, senina. Bage pe man anak kami, David, Yogi, sehat-sehat kam, nakku. Tabahkan mamak kita ya. Jangan kam nanti sedih terus. Ikhlaskan kepergian mamak kita dan jaga kesehatan kalian. Sebab kalian jauh di perantauan, nakku ya. Jaga kesehatanndu ya. Udah, nakku ya. Udah, sehat kalian. Begitupun kepada kakak, selamat jalan, Kak. Sampai kam ke rumah Bapa di sorga. Sebab kita selama ini seperjuangan dari Bandung sampai ke Medan ini. Aku nggak bisa berkata banyak lagi, Kak. Inilah cuma doa kupanjatkan kepada kam, Kak. Semoga kam sampai di surga. Bujur, lit denga senina kami si nambahi. Bujur ninta man Tuhan. Amin iluh gia i bas mata, berena gegeh man banta, banci kita ngadep-ngadep peradaten kehormaten man kakak si terakhir i bas wari enda. Sihamati kami kam kalimbubu kami si empat merga, bage pe puang kami si lima merga. Aku ndai seh jenda pagi-pagi, minter kusalami kam, abang kami pikir, Bapa David. Ningku man bandu tendu, apa, singkat aja. Kam harus kuat. Apai ka i bas wari sendah, guna ngadep-ngadep kalimbubu e. Si alamindu sendah e, setahun si enggo lewat kualami e. Agindu nadingken aku. Makana harus kam kuat, megegeh kam, pedua-dua ukurndu. Adi kakak ena enggo dung dahinna, dahinndu sekalenda uga kari mehamati kalimbubu e. Aku idah ndai tendu, radu kita apa? Tendu tempa-tempa la teraloken kita. I bas wari enda kupindo man bandu gelah na reh gegehna kam buat anak-anak kami, David ama Yogi. Mungkin kam kurang kenal ama aku. Aku adek bapakndu ini. Kami tinggal di Tanjung Merawa. Aku pesan buat kam, apa pun bilang, yang paling hancur bapak ini. Kalau aku ditinggalkan mak tengahndu, masih ada adekndu kuliah sama aku tinggal, yang ngawan-ngawani aku sampai sekarang. Maksudku begini, setelah nanti kita antarkan mamakndu ini ke tempat peristirahatannya, rembuk kam. Kalau kam balik ke kampung, nggak mungkin. Tapi kam usahakan di mana tempat bapak ini yang tepat. Nget bandu kam anak kami, e ngenca tambar. Ula kari tendu enca lanai rumah nandendu, bapandu e lanai lit inganna. Yang paling hancur semua ini pasti dia. Temannya berapa tahun sama tukar pikiran, di hari Senin itu dia dicabut Tuhan, dipanggil Tuhan. Jadi kalau ada pun nanti nanya, ya, aku dengar tadi kronologis yang diceritakan dirindu man anak kami David, mungkin kurang puas kam apa tindakan bapak. Kalau ada nanti nanya, gini aja bilang, "Di mana mamakndu David?" Perlu Tuhan. Lebih perlu Tuhan sekarang sama mamak kita ini daripada kam, daripada berlarut-larut dia menderita. Jadi itu cuma kuncinya supaya kam terhibur. Setelah ini yang perlu dipikirkan, nggak banyak mau dipikirkan aku. Pikirkan bapak ini macam mana supaya sehat. Karena kan aku tengok kalian jauh-jauh dua-dua. Kami di sini di Medan ini empat seninandu. Cuma satunya kami kawanku di rumah yang paling kecil, itu pun karena masih kuliah. Tamat nanti kuliah, dia entah kemana kerja, siapa lagi kawan. Itu pikiran selanjutnya. Jadi kam atur waktundu bagi kata Yogi ndai, cuti pun nggak banyak karena dibutuhkan negara. Tapi harus dimanapun nanti kalian tinggal, positifkan dulu bapak ini. Siapa untuk menghibur dia dan mengawani dia? Kalaupun dia nggak mau nanti dibawa ke Jakarta, entah kemana kalian tugas, ambillah nanti yang dampingi dia. Jadi, bagian kuakap nakku, kuat kam, terus anak kami Joy, karena kan waktu bibi tua kalian meninggal, aku cerita sama mamak ini terakhir. Gagal hatinya karena kegagalan, cepat dapat jodoh ya. Kuat kalian ya. Kelengi bapanta. Tuhan si masu-masu, bujur. Pertama-tama lebe bujur ninta man Tuhan, sebab enggo ita iarak-arakna rebih nari seh asa sendah. Sihamati kami kam, kalimbubu kami kerina, apai pe la erndobah. Ntah i ja gia ndai akapndu kurang pengalo-ngalo kami, maap. Kula kami nge enda enggo metua kalimbubu, adi ukur kami langa bolit. Jadi, buat kami. Si kelengi kami kam anak beru kami, apai pe la erndobah. Ras anak beru menteri kerina, anak beru si ngukuri, apai pe la erndobah. Jadi, Bapa David, sabar-sabar rukur e nake agiku, sebabna labo kita ngenca reh si bagai rupana. Kerina ngenanami bagai bagi ridi ku lau agiku. Aku na dulu pribadi, adi ngerana pe si termaideh kam. Lanai teralo-alo aku sanga baginte. Ah, la teralo-alo kita agiku. Tapi teklah kam, megegeh kam ertoto man Tuhan, pedas kita terapul. Ah, tapi na adi na ngerana kalak, ia kai nina lang labo ia ngenanami sa ateta. Ah, tapi pepagi kudunenda kam pasrah saja kam man Tuhan, doaken saja, lanai kam kari terlalai-lalai. Ah, jadi kam pe anak kami duana, amin ndauh gia kam sirang arah bapandu nakku. Tersingetlah kam rusur arah HP. Maka malem ate bapandu e nakku. Ah, leben kunanami nakku. Ai makana kelengi kena bapa kena e nakku. Uh, la kal pagi termampa-mampa nak kena e nakku. Ndauh gia ingandu nakku. Oh, kai na pe ola magin-magin arah kempu, sehat kam kerina nakku, sura-surandu pagi. Oh. Nandai dape. Uga nge ningku erbelas man anakta ras man agikue teman. Adi gelgelai ertenah kalimbubunta ras kal kita sempat ndahi lakon ndai teman senina. Adi enda kaka, aku enggo tading basin termai kaka. Anak tenari pagi di laundu ras agindue bagai nge nindue teman senina. Enggo nakku, enggo nakku nyatanya nakku. Nandai dape. Uga nge ningku erbelas maka teng teman senina. Anakku, anakku. Kam nari ngai pagi ndahi sa ertenah kade-kadenta sin termai nakku nindu ngai teman senina. Nandai senina, meliaslah teralang. Ndai jumpa kita bagai teman, datang tadi kaka nindu kal mi berteman senina. Uga nge ningku ndai. Imba maka tengtengai teman senina. Ule-ule i pagi agindue kaka. Kena nari nge si kutadingken e teman nari. Maka nge ni ndue gingku. Sehat anak tai kerina gingku. Tadingken ndue teman. Tadingken tuah bayo ndue. Kempu tai pe lampas belin teman senina, temanku. Pertama-tama, sikataken bujur man Tuhan Dibata, amin pe iluh i bas mata, tetap kita ipasu-pasuna, pulung kita i bas jambur enda, la lit sada kurang pe abatna. Pertama, kukataken lebe man bandu petengah. Mulai kam kutandai, kam jelmana ceria. Jadi, pertahanken sipat ceria ndai amin pe mak tengah e lanai rumah petengah. Gelah bas keceriaan ndai banci ka kam hiburndu kami, baik bapa kami pe, baik kami pe ersenina kita pulung i Gunung Kelawasa, i ja pe kita jumpa. Petengah, kai pe kari unek-unek bas pikirenndu, kai pe kari keluhndu, ngata kam man kami, nterem kami anakndu je petengah, nterem kami bapa kami jenda, labo kam sekalak. Amin pe abang kami ndauh, nterem denga kami temanndu petengah. Ula kam merasa sendiri. Jaga kesehatenndu petengah, karena abang kami si dua e perlu denga ia nandangi kam. Jadi, bagi abang pe duana sehat-sehat di perantauan, Bang. Lebih seringlah nelpon petengah, Bang. Tanya kabarnya walaupun dari via telepon. Biar petengah ini nggak terlalu sedih kali mikirkan mak tengah. Petengah, ula daramindu bapak ja. Karena ia pe rumah sakit ka sangana, biring pe sangana butuh perawatan. Jadi, maklum-maklumindu situasi gundari enda petengah. Ula kam cidaram, i ja nge agingku ndai atendu. Mak tengah, selamat jalan mak tengah, sampai ke rumah Bapa di surga. Doakan kami semua di sini, agar kami semua sehat-sehat. Bujur. Lebe sikataken bujur man Dibata. Lebe sikataken bujur man Dibata, aminna iluh pe i bas mata, tetap denga kita ikawali jaga Dibata. E maka, tetaplah ukurta, aminna berkat pe permen beru Mela enda nadingken kita, khususna bandu nakku pikir gelgel nari pe setiap saat, kam naruhken permen e ku Pasar Telu, nuri-nuri tah cerita-cerita kai rusur man kami. Ya, jadi, petetap ukurndu, reh kami ku rumah sakit pe, nakku, ula mulih-ulih rukur bagena, begitu begini nindu, ula bage nakku, me bage ningku. E maka, jenda nari ku depan nakku, perdua-dua ukurndu, sikeleng-kelengen kam, biar senina, sembuyak kerina, situri-turin, situriken ukurndu man bana, gelah lapang perukurenndu. Jadi, man bandu, kempu kami duana, Yogi sama David. Semalam kam sangat sedih kali, nakku. Jadi datang bapak tua, bapak tengahndu itu, bi tau sarawi kempundu ah, bage nina, kudahi kam, nakku. Sini turang biring na ningku, ini biring nakku ningku. E maka nakku, ula kal kena rubat-rubat. Ula rubat-rubat, turang nini nak. Enggo gia berkat mamakndu e, perusum biring e nadingken kita nakku. Sikelengi kal bapandu nakku. Nandai biring e nasin tua. Terjeng-jeng e padanku biring udah nindu nakku. Sekali nari kal kuli man bandu kerina, Sinuhaji mergana, sikeleng-kelengen kena, ula rubat-rubat. Apa keluh kesah kalian nakku? Telepon bapak, kalau enggak telepon kila langsung ke Pasar Tiga nakku ya. Ya nakku. Bage pe, sentabi kami man bandu kalimbubu kami kerina, la ningku tah pe sera lebe pe sera pudi kalimbubu. Nande bere, nande bere. Nande gumrau Pasar Telu enda, ya bibina. Saya nundue cuma. Ada dalam Pasar Telu, bibi, kalau kena kau bagi nindu, bibina. Udah nak, udah ya. Pertama-tama, bujur melala katan kami man kalimbubu kami bage pe puang. Bang, ula kam lalap sedih, Bang. Kuidah, sanga lawes kakak enda, ras kal kita, Bang, rumah sakit. Kuidah kesehatenndu pe kurang, Bang. Belapalah. Ukuri ukurina, Bang. Sehat kam. Adina kakak enda nggom keleng ate Dibata ngasa kita, Bang, gundari enda. Ya, man kam anak kami, David bage pe si Ogi. Telepon terus bapak ya, Nak. Tetap telepon bapak, karena nggak ada lagi kawan bapak. Siapa pun nggak ada kawan bapak lagi, tetap kam telepon bapakndu. Kam pun nanti di perantauan, ya, kam telepon nanti terus bapak ya. Ya, man impal kami, kakak kami. Selamat jalan, Kak. Damai kam ras Bapa i surga, Kak. Ya, bujur. Ya. Sentabi ningen mehamat man bandu kam kerina kalimbubu kami. Depari mergana, Depari Milala. Terlebih kam singalo morah-morah Ginting mergana. Temanndu sedalanen kerinana. I jenda erbelas kami kerna kami tengah-tengah jabu anak berundu Sinuhaji mergana. I jenda ndube enggo enda erbelas anak kami. Kata pengalo-ngalo, prospek kronologis si katakenna kerna permen kami lawes ngadap ku Dibata Bapa. Mungkin kurang tengteng nakapndu dari karna anak kami Sinuhaji mergana nterem jenda kerinana bas pengalo-ngalona, enda kami i bas gelar tuan senina, enda ula ukarusken kami saja ngenca ukur kami gulut kerna kelawesen permen kami. Terlebih nande Yogi enggo ngalus Dibata seh kal getemna. E makana sentabi ningen kami ula sada pe artina labo ikarusken kami kam, bage ka pe kam puang kami kerinana, terlebih kam senina kami kerinana, seperibanen sepengalon jai kerinana. Jadi, i bas wari sesendah, dua wari si enggo lewat, ngadap ku Dibata permen kami. Jadi, tentu enda si getemna kal pusuhna emkap anak kami Pikir. Sebab ia ngenda ndube teman arih-arih, terlebih ndidik anak-anak si enggo jadi wari sekelenda, enggo lit kena dahinna. Aturna min bagi kata tandadai, enggo kam tenang-tenang, tapi bagem bas pergeluhna enda, anak kami Sinuhaji mergana, la lit ketenangen, sebab lalap kin ngenda lit perbeben bas kita nggeluh. E makana meneken si kerinana, emkap ku Dibata lah, e ngenca. Enda serahken ku Dibata. Nterem kam ersenina, nterem anak-anakndu. Kami latah kami beleganna piga anakndu e, piga seninandu. Saja ngenca seninandu e pe harus kam sikeleng-kelengen. Em maksud kami. La kin banci la bage, terlebih anak-anakndu e kerinana. Bagem ia ningen kami, karna pang kami pe ngerana bage kam, sebab nai nari pe kami ngenda karna teman seninandu. Sinakuranandu ku kalimbubuta kerinana i bas tengah-tengah jabundu Sinuhaji mergana. Jadi endam ningen kami, terlebih man kam anak kami. La terjeng Yogi ras David, kerinana anak-anak kami, kempu kami. Mulai peraturan nari, bage pe tuhu, betul. Telepon nindu usur bapandu e. Sebab sekelenda, ia me si gulutna pikirenna sekelenda. Pusuhna sekelenda seh kel getemna. E makana tambarindu alu komunikasi usur man bana. Bagem ningen kami erbelas man bandu, man kempu-kempu kami kerinana. Janah ambah tolena man kam anak kami Pikir, sabar-sabar. Sabar-sabar nindu cara adu pikirndu e. Dibata kam erpengendes. Bagem ningen kami. Kerna kelawesen permen kami, kerna temanndu arih-arih, enda Dibata si metehsa kerinana. Kerina kita lit enggo tanggal waktuna pagi, idiloNa pagi kita kerina. Saja ngenca si lebe-leben ngenda kita kerinana. La banci la kujah pagi kita kerinana. E makana si pentingna kal ersada arihta itadingken si enggo leben. Kuakap bagem ngenca ku banci erbelas man bandu anak-anak kami, kempu kami, maka tetap kita ertoto man Tuhan, makana permen enda inganken, tempatkenna inganna i bas si mejilena. Kuakap rananku enda sekelenda ngenca man bandu teman senina kami, tambahi.